آی، گئدک ده. یولداشی دئییر: «شاپور، ماشاالله، سن چوخ واعظسن، باخ، بو رساله یازسین.» ناماز قیلمیشدی، اوندا گؤردوم قارداشلارین بیر ایکی اوتاق. الینده بیر توخوم ماشاالله. حیاطا! حیاطا! من دئدیم: «حیاطا نه؟» هئچ زاد، عبادت قوتولدو، بو دفعه ده ورزشدیر. مجموعه‌ی جراجی. گلدیک حیاطا، بو قارداش گروپ، 40 نفر، بیزیم اوتاغین نوبه‌سی ایدی. ائله بونلار، مثلا، چپیک بازدی، ائله دئیه‌سن فیلتوری گلیر. 20 وار، 25 وار، 30 وار، 60 سئت وار، 40، 50 وار، بئله وار. 40 نفرین آغزینا باخسایدین ها، 12 دنه دیشلری یوخ. دوروبلار. ایندی بو قارداش فرمان ورزشی وئریر. بونلار دا دمپایی گئییبلر، بدن خراب، خمار، ائله پیللردن دوشن گلیبدی. حسن، آیاغینا دئییرسن دورا. بو جور دوروبلار، بیر یئرده بوزوشورلر. او سهو ائله‌ین جوجه کیمی ائله گئدیرلر. قارداشلار، توجه ائله‌سین. 20 دؤوره حیاطی قاچاجاغیق. 20 دؤوره دئینده بیر چیخ دئسه: «برادر، باغیشلا، کیم قاچاجاق؟» سیز. بیز ده، من نه ده، یوخ کی. معتاد اول. اوچ دؤوره قاچاریق، دؤردونجوسونده دوروروق. دئییر، دوراندا بو بئله کاللا آچار. دئییر، اوندان دا بو سون ساری اولور. ائله تمیز ها، نه تمیزی دانیشار. بیزیم کیک بوکسوموز وار، قویاق دویه دولانا. بیز معتادیق، نفس یوخدور بیزده. 20 دؤوره، او، سن. آبی، اختلاس وئرین آخی. او بیریسیلره دئییر. بیر قوجاسی گلدی، دئدی: «داداش، آخی هئچ من یاریم دؤوره ده قاچامیرام. بیر مثقال وئرین، چکیم 100 دؤوره قاچام.» گئچ دور. او سوندا دوردو، او دا اخلاقلا دا. از جلو نظام! ائله بونلار، مثلا، تئز یئتیشه، تاپ، تامین وئریر. دئییر کی، آرتیستی. هه، سن جیلو، ها، یوخ. دئییر کی، آبیا دئییر: «بلی، بویورون.» خدمت ائله‌مه‌میسن؟ خیر، پول وئریب معاف اولموش. دئییر، از نظام دالدان الی قویارلار یولداشین ساغ اوستونه، خبرده الی سالارلار. دا یاخشی اولدو، از دالی نظاملا چیخدی. دالدان اوزاغا گئدیب دا، قاباقدان گلیب. دئییر، هه، نه وار، گئچدیم. دوردوق دا، بویور. امرین اولسون. حق، او، سه، چهار، ایندی قاچیر، من ده بوردا صفین اولینده. من گئدیرم، ایدی، اؤزونه کیلومتر باغلاما، یاواش. آرام باش. دئییر، باخ، سن اوندان دوشونورسن، سن آرام وار. یاریم دؤوره قاچمامیشدیر، من گؤردوم دمپایادیر، گئدیر. آیاغیندان دمپایانی اؤتوردو، گئدیب دوشوردو حیاطین گوشه‌سینه، گئدیب دمپایانی گئییر. بیلیرسن گئییر دمپایا دا، ائله دالیشماجی. بئله چکیلدی، گؤردو صف گئدیر، چؤندو بو طرفه. او، سیخ دالدان دوردو. هارا؟ برادر، قاچیریق دا. دئییر، صفین دالیجا گئده‌جکسن، باخ. بو یاندان قاچما، هئچ زادی، بو یاندان. من گئدیرم صفین قاباغیندان. دئییر، گئتمه. یوخ، گئتمه. دویوق بویدا، صف گلیر ایچری. گیریر صفین ایچینه. ائله اوچ دؤوره قاچمیشلار، من گؤردوم گئتدیلر بونلار. بیری بویدا، بیری اویدا، بیری اویدا، بیری بویدا. بونو ووروردو، او چیغیریردی، اونو ووروردو، بو چیغیریردی. یاریم ساعات بونلاری بیر خط ائله‌ییب کتیه ووردو. 20 دقیقه چکیلدی، داها گتیریب گؤردوم. اوچ دؤوره‌دن هئچ چوخ اولمادی. ایندی بیر ستونا 20 دنه اوتوروب دوراجاقسینیز. بیلدینیز؟ بیلدی، آخی ننه سنه 20 ایله دوغوب. آغزین آیه دئیه‌سن اوچ دنه. 20، 20، نه 20-سی؟ او بیریسی ده دئییر، سؤزدور ده، آغزیندان چیخیر دا. هله قورخسان بیر دنه قاباغینا صفر قویسون، 200 اولسون. نئینیه‌جک؟ دویون، دویموشوق. ایندی بو ساغ ستونا، بو قایدا بیزی دویور. یک! باخ، بو یک، یانلیش. دو! برادر، بو دا دو. سیونکی ایدی، دو. سه! یاخشی، سه. چهار! ایندی بو قالخیر، قالخامیر. دا باشلا ها، سه‌ده قوتولوب. چهارین آییندان سونرا دئیه‌رم. دعا وار. عرض ائله‌دیم کی، دا دورما قوتولدو، نفس ده قوتولدو. دئیه‌رم دعا وار. اولسون دا، بیز دعا یوکسلده‌جک آخیردا. اوچ دؤرد دنه‌دن چوخ گئدنمز. اؤلدوک، سونرا گئدنمز. پنج دئینده بئله ائدیلر. سنینکی گئتدی اوزاغا. آشیق قویدو. گلیب دئمیش: «وای، نه واخت اویانسان؟ باخ، 20 دنه قوتولاندا.» گلدیک. عاشورا گونودور، تاسوعا گئجه‌سیدیر. بولار سحر چیخاندا گؤردوم کی، 580 نفردیر بیر بندیده. جمهوری اسلامی دا سؤیونو زندانی ساخلاییب، بئش یوز سورن آدام. سحر من عاشورا گونو گؤردوم کی، بولار هیه‌سی بیر دنه دؤیمه کؤینک گئییب، گئدیرلر حیطه. اوشاقلارا دئییرم، «نه عجب بولار؟» دئییر، «بولار باشلارین یایاجاق.» دئییرم، «نمنه، نئینن؟» شمشیر یوخ، قمه یوخ. دئییر، «بیزیم اوتاقدا بیری وار ایدی.» یوخ، احبقه دئییرلر مثلا. یوخ، قاشیغی، استیل قاشیغین دسته‌سینی آپاریب کارگادا تاپلامیش، نازیلتمیش، نئیله‌میشدی، گله اوتاقدا توتون ییغیردی. «محمود، نئچه؟» دئییر، «من ده اونلارا قاشیغی سوخدو بویا، شالوارین بو یاسینی گئتدی.» هه، دا ائله کی، بیر تیغه باغلامیشدی شیرین قوطوسونا. بیر اره‌نین اوجونو بیر بئله ایتیتمیشدی، بیر کامپوت قاپاغی. حیطه بیر شئی یوخ ایدی دا. تؤکولدولر حیطه، ایندی 580 نفردن 32 نفر باش یایانیمیز وار. قالان دؤوره‌ده حیطده بولار وسطده شاخسئیی باشلادی. بیر نفر ده قمالان وار، فرشباف دئییرلر آدینا، نمنه، یعقوب آدینا. باخ، باخ. اوزونه باخاندا آدامین زهره‌سی چاتلاییردی. ائشیکده ساواشیب، بیچاق سالیبلار بویدان بویا، بخیه یئیله‌ییب، دیشلری لپده، اوجا، باش وئر. کئچیب، بو دا قمالاندی بیر حساب. اوندا گؤردوم، او قاشیق چیخدی ائشیگه. بولار توپلاندیلار، هامیسی یاپیشدیلار صفه، شاخسئیی باشلادی. «مدد! صفدر! مدد! مدد!» گلیرلر. بلندگو سسلندی. دئییر، قارداشلار توجه ائله‌سینلر. هر کیم کی باشینی یایسا، شعبه دوم دادیاریده زندانینا اضافه اولاجاق. باشینی یایمایین. گؤردو کی بویدادیر، گلیبلر. گلین دئدیم، قانینیزی وئرین. قشنگ بو سیزینله بیر مریضه، بیری چیخدی ائشیگه، دئییر کی، «حاجی آقا، باغیشلا ها، بیزیم قانیمیزی هانسی ناخوشا قویسان، اوچ آی یوخلاییر.» بیزیم قانیمیز دوز قان دئییل کی. دوز دئییل ها. اجازه وئر یایاق. دئییر، «من اجازه وئرمم.» دئییر، «قانون اجازه وئرمیر.» قاشیغی چیخاردان گئچ گلمیر. من ائله یئددی تور دئیه‌رم. قاشیغی چیخارتدی. سن ترکیب وار ها، سن آسوخایا دا مالی. او آخی الین ایچینه گیرسه کیلو اولور دا. بئله چال چؤرودو. هر نه خیال ائیله‌سن، اصلی بو مطلبدندیر. ائله بیر دنه بونو دئدی. کاش قمه سالا، بابا، قمه بیر بئله یئیه یارار. دولدوردو پئیسرینین کؤکوندن قویدو. گله بیر دنه باج بورادا گؤردو. ایکی، اوچ، بیر ده بو قولاغینا، بو قولاغینا. آقا، باش داغیلدی، قان، توک، دامار. پیسه ائله‌میر، جین کؤینگه باتیردی باشیندان آیاغینا قان دوزلدی. اصلاً 47 دنه بخیه وورموشلار باشینا. بیر یولداشی وار ایدی، گلیب دئدی: «وای، گل هه، باشی یارسان، یا بوستان اکسن.» بیر جیققیلیسی وار ایدی، گلدی. او قمالانا دئییر کی: «یعقوب داش، وئر من ایکی دنه سالیم، گئدیم دا.» آلدی. یوم عاشورا، یا روز قیامت. هانسی قویون بئله مولاسی؟ اشبهین 18 ایلچه‌میزدیر. ائله هئچ بو چرخدیر. نه ده شئی دئییرسن، اوتورموشدو. ائله بئله ایدی بو شئی، یوخ آبی. او یعقوب، وئر گؤروم باشینی. آلدی الیندن. باشی توتدو باشی. ایندی ائله بیل داوای قالیب ساللارا. یوخ، باشی قوی باشی. ساخلا باشی. بیر ساعات بیر داها اونو مردلر. بو دا آتدا بیزی باخیم، او چیچیک اولاجاق. یعقوب داش، دئییرسن هئچ یایمایاق. ائله دئییرلر زندانی زاغونا دا. سن بئله آدام میداندان قاچماز. باشی دوزولمه‌سه. یعقوب داش، سن بیل ننه‌نین جانی اؤز باشین کیمی یایارسان. بابا، ائله ایسته‌دی بیر شئی دئیه‌سن. یعقوب، من بیر ماللام، او جور کی سن باشلامیسان. بئش ایله کیمی یاراسی توختاماز. سن الله آیامسان. آمما من سن یایمایام دا. قابا. اشهدی دئمیسن؟ یعقوب داش دئمیشم، بلی. بو دا الیم بیر. یعنی، الی اوسته آپویدان یایمایاجاقسان، چکه چاره. حیوان او قولتوغوندا دئییر: «اشهد ان لا اله الا الله.» لازیم. بو دا یعقوب. لا اله شاهد الله، آخیریندا لازیم دئمه‌لی. جده‌نین آخیرینا چیخیر دا. بو دا باشین بئله ساخلاییب بوغازیندا. بو بوغازیندان گلن وار. دستمال ائله دئییر کی، هله بیر دنه بئله سال. ائله سال، خارچیلتی ایله لنگ قار. بویدان سالدی، بویور، پنجینیم قار. ائله بیر دنه یعقوب. آی، چیخاردیلار. نه کی وار سیز، بو نه واخت یاپیشاجاق؟ اؤز ساغلیغینیزا، گلن قوناغیمیزین ساغلیغینا. بیر ده ایراندان خارجده اولان ایراندان هامیسینین ساغلیغی قشه چکه‌جک.